Manche stehen da echt 10 Minuten vor dir, ne?